Yo, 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 yo. Je suis Séance travail. Avec, je suis avec Abbo Bayero. Il y a le ministre de la bonne humeur, qui est, yes, mon grand frère, le grand Bana. Merci beaucoup, grand Abbo. Qui ne le connaît pas, grand Bana? Ah, non, non, qui ne connaît pas Abbo Bayero? Chouette. Le gars qui fait le buzz. Ah, on se bat. Et je suis avec Ojk on the beat. Ojk on the beat. Le monstre des beats. Le monstre des beats. Voilà. Le gars qui fait trembler les claviers, les pianos en ce moment. Voilà, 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 voilà. Non, c'est le jeune Lefleur, non, qui ne connaît pas Ojk on the beat? Qui ne connaît pas Ojk on the beat? Le gars est plein dans le travail. Regardez, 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 jonɗo nana, regardez. Jonɗo nana. Ah, Ojk on the beat, c'est lui ici. Ndaa mo haa to ni. Jonɗo nana, Abbo Bayero, ɓinngel Ngawndere. Ashe, ndaa mo haa to ni. Jonɗo nana Bana may ɗo. Yalwaare, jumaare, yimɗiɗi yamaare. Lesdi jama'aare ndi woodi jaynitaare. Yes! Rene kadi woodi ko o ɗon taskana on, woodi bo ko min taskanta on min ɗiɗi to Allah muuyi. Ça vient fort, ça vient fort. Taskite kadi. Yowwa. Fusion.